Haibo gu video gasu mathiutu Tingwang jan gasu salam thiukhai-e. Rai kasangboga aliu dambo Tingwang tu dijiu thonkiu-e. Chiujiu iniu thainai dinkhai rabo gu topic niu sai Christian gu chabonmai khat thiujiu aliu di chiujiu decision lukiu ralo khatdi aliu di chiujiu lungralo chiubo lamga iniu mathiu leng dindaoniu thiujiu iniu dinkhai ne. Maraiboga, di chiujiu aliu decision lukiu ralo chiubo lamga makhiam kiu ne. Aliu di chamaina khat thiujiu wajiuga, aliuniu lungmai bo ringtingga, aliu di aliu gu decision kulu lubo hai aliu gu own ability khatdi aliu gu own understanding ga thiujiu aliu wajiuga decision kulubo di wajiuga bam talakge. Chiu matadi, thainai i dinkhai ni mora, Christian mai khat thiujiu aliuniu nda kumjiu decision lubo hai majilakbo di chiu maning-e, delo sai aliu di decision kulubo hai Tingwang khuga raijiu paokhai makge sai, aliu gu decision haise tathoi makbo di wajiuga thiulu ne chiu di, si dinkhai ni-e. Chiujiu aliuniu Bible ga masanjiu ngao-e. Kadincham padum 3 paliat 5 nai chiubo gasu, RAPIU tu nalungchun pakhiangna niu malum lulo. Naronna nangtu maji-e chiujiu maning mitulo. Nangniu kam bambo hinaga RAPIU tu maningtaolo. Chiusai paniu nangtu majibo npuisi tinkhai bine. Aliuniu masanjiu ngao-e. Aliuniu aliu gu plan khatdi aliu gu decision hai Tingwang khuga mangiu khai tasai, Tingwang niu aliu leng majibo npuiki si lenkhai bine. Chiubo ngaolubo kum, aliu di thainai gasu aliu decision lubo tingga aliu di haibo tu mangai mi makjiu, aliu di decision lujiu tasai Tingwang khuga raijiu, papad khaijiu, Tingwang niu aliu leng npuiki lenkhai leng aliu di aliu lungchun pipadjiu kingga tasai Tingwang niu aliu leng majibo npuiki si lenkhai bine, chiubo si dinkhai ni-e. Paniabo ga tasai, di chiujiu aliu Christian gu chabonmai khat thiujiu di chiu lungralo. We should be an example jiu, aliu hai mai, Khrista tu si kamakmai leng example thiujiu aliu lungra patao tai. Niu sai, aliu di chiujiu example thiujiu lungralo. Chiusai, aliu gu ngamkam, khatdi aliu gu ladlui gasu, khatdi aliu gu rikhai rili gasu aliuniu example thiujiu wajiuga Khrista gu character reflect thiurabo wajiuga bamme. Chiujiu nangniu nagu chabon ringtingga nangniu haikumbo ngam kamkhai makge sai, nang Tingwang subo tingga nang pakhatnadi naleng pawan hami rabo-e. Sijengniu nangniu nabo tingga, nangniu chabon thiubo tingga, nangdi nagu rikhai rili khatdi nagu ladlui gasu maileng example kathiubo lungchun haise Tingwang niu senbo-e. Tingwang niu aliutu damkhaibo hai paleng lungra damkhaibo-e. Sikumjiu aliu di aliu lungchun pipadjiu, aliu gu ladlui gasulo khatdi aliu gu rikhai rili gasulo, aliu gu lungsabo gasu di aliu di example kathiujiu, example thiujiu non-Christian mai bilo khatdi Khrista tu sikamak mai bilo, sikum maleng di aliu di example thiujiu lungkhe chiu dinkhai ni. Chiu makjiu sibo gu topic, sibo gu how Christian mai khat thiu lungralo lamga serve other. Khrista hai kadihpiriga lungbambo hai, pa hai patu mainiu serve kamra thiujiu pa lungmi makge. Chiu matadi, paniu thiujiu maitu serve thiubo kumjiu aliu di haibo tu ngaolujiu aliu di mainiu haitu serve thiurabo kummi